Циванди лакку билаятрайн лак гьан къабуллай, яру гьан буллай, дарги гьан буллай? Яр личӀишиву ци дур, га лаккучу урав, га лазгиричу урав, га табасарандав, га яручу урав, вин личӀишиву ци дур, га цума-гу ухьурчангу? Га замандай, идавсил аьлайгьи ссалату вассалам, Оьмар асхӀаб разияллагьу аьнгьу, ганияр махъгу аьраб бучӀлай бивкӀссар, га Дербентрая байбивхьуну, жулба лакку билаятрайн аьраб бучӀлай бивкӀссар, жунда дин ислам кӀул дуллай. Балики зунба ччай бакъахьурча мукунсса жагьилсса, элму дусса оьрчӀру бучӀан, зухьба за лахьхьин буллай, зулба оьрчӀру, зулба внуктал, зулба мачча-гъанми гьан бара, дуклаки бара. Ччарчан шагьрулийн, ччарчан Лаккуйн, гикку мадрасалийн гьан бара, дуклаки бара, гьан бара зулба шярабалдабун. А гиккун бувкӀсса инсантурахун, зухь байсса миннат, миндахун бахмачиларди. Гай бур дин ислам кӀул дуллай, исламрал багьу-бизу кӀул дуллай. Ца Аллагьнайн икрам бан аьркиншибу гайндал бур лахьхьин буллай. Мунияту, гайндан кумаг бан ччай бакъахьурчан, ягу гайндал чӀарах бацӀан ччай бакъахьурчан, бахмачиларди миндахун, миндал дуллалисса даврихун. Миндал дуллалисса дабу, идавсил аьлайгьи ссалату вассалам увкумурди миндалгу буллалисса. Мунияту Аллагьу Тааьланал жуйба гьарцандайгу цӀими бишиндав, кумаг бандав. Ганага ца имамнал учича, яла ганаяргу хъунай дурккусса аьлимчунал учича, ягу га элму дусса инсан урча, ганал учинссарча куну, жубагу укун чӀарав бавцӀуну щябикӀан къабучӀиссар. Жубагу, жулба бурж буссар гайндан кумаг бан. Ганага имамнащал архӀал урив, ягу ганага шярабу, жуба часса бур га шярабу, гикку имам урив, аьлимчу урив, ганащал архӀал жулба бурж буссар гайндан кумаг буллай. Мунибу баракатшибу дуссар, хъиншибу дуссар. Аллагьу Тааьланал жунба кумаг бандав. Жулба лакрал ххалдилсса миллатрабу га замандайгу бивкӀссар чӀябу-чӀябусса дурккусса инсантал, Жамалуддин Гъази-Гъумучиясса, Сайфуллагь-кьади НицӀавкӀратусса, гайндал ххулдийх бачинсса тавфикь Аллагьу Тааьланал жухьхьунда дулундав, валхӀамдулиллагьи раббил аьламин. Хъунбасса барчаллагь.